Nah, masih pening dak? Mendingan kan lah diurut tadi? Agak mendingan. Mending. Nah. Alhamdulillah. Sudah lah masak? Sudah lah, sudah. Pokoknya lah beres, tinggal tedok bae Abah tu nah. Kukipasi ya. Iya, iya. Sebenarnya aku tuh berpikir, mikirke kamu tuh. Apa dia? Tua tuh saya tuh sakit kan. 7 hari koma di rumah sakit. Iya. Entah hidup, entah mati, ji wong. Nah. Koma 7 hari 7 malam itu kan. Pas aku melek, tejingok kamu ado sebelah aku ni lah. Iyo, aku ngurus, ikhlas, sabar. Tugas bini. Ingat dak dulu dang waktu kito rumah tejual itu, eh? Iya, rumah tejual, ngapo? Rumah yang di Kedamaian, rumah yang di Poligon, tejual kan lah abis. Kamu dak do ninggalke aku, masih sini lah. Iya lah, caro istri soleha lah. Sudah tuh waktu ini, waktu gudang kito tebakar gitu. Oh iya, kebakaran besak itu. Oh ya, habis gudang itu. Lagi kito termasuk lah jugo emas, inten, berlian peninggalan ibu aku. Kito nyual, rumah tejual, makan nasi dengan garam. Balik ke dusun kito berani, ke sawah. Ado kamu sebelah aku ni lah. Iyo lah, kewajiban bini nian. Iyo, dampingi. Nah, aku yang sakit akhir itu. Yang stroke ringan itu, eh. Oh, yang mengot itu. Nah, mengot itu. Kau masih ado nunggui ni. Iyo, setio, dak berpaling. Aja aku terpikir dengan kamu tuh. Ngapo? Apo dio nak dipikirke? I've died every day waiting for you. Darling, don't Jangan-jangan kamu ni lah ngawak sial hidup aku ni.